नेडो विचार कीतेर बोड़ाम रामराव साहब, इतुर भारत देशनुर राजालीर, मोक्सलीर, कटोड़ालीर, इन समदिरे 2000 साल दगा जैनूर मंडल जमगांव नाटे विचार कीतेर के मा जाति बारी पेज्जे मंदर, बारी पेज्जे अर्ता मावा जाति, नेड बारी माकुन बरकत सिल्ले, बारी इंजिकुनो ईतले उंदी महा सभा दोस्ते अस्के अगा चर्चा ताकता। इतके नेडो नौकरी वालेरकुन की बारी बरकत सिल्ले, नेड लीडरकुन की बारी बरकत सिल्ले साहब इंजेर वरोन वरोन नीनु डिस्कशन कीतेके अगा चर्चातगा बतल पेस्ता इतेके मावा गोंडी धर्मता नेम अनि नेकिदगा मावुर इंके आ धर्मदगा सिल्लुर। मा गोंडी धर्म सेपरेट मंता, आ धर्मदगा सिल्लुर मावुर। नेड बोरे हिंदू धर्मदगा सोंजेर मंतेर, नेड क्रिश्चियन धर्मदगा सोंजेर मंतेर, नेड वेल्ले दूसरा दूसरा धर्मनगा सोंजेर मंतेर, काबट्टी नेडु अदेन लासी मावा येस बरकत सुड़िता। सेलते तोल्ले वेडिल माइनर कोन ठावाय नेड आदिलाबाद सोत्ते गिरे इगटले गाटो वोयवाल, सेलेते इगटले पेरेक वोसी, अड़सी तिंदिर, बगान तिनवाल सिले, अच्चोर हान नेम नेकिते मत्ता। ते नेडो आतल सुड़िता, अदेन लासिने ईतल परिस्थिति वाता इंजिकुनु अगा उंदी चर्चा आता। ते आ चर्चादगा, मरट बहान मंजे, मावा जातिदगा मावा नेम नेकिता, रीति विचारता, बहान मरट पोंचितिकी इगे मा जातिदगा इंके, सेले बती, इंके लमड़ चांदल दीक्षा टेंडतेर, अनि हिंदू धर्मते हनुमान दीक्षा टेंडतेर, उंडे हाने अय्यप्पा दीक्षा, साई दीक्षा, इता मजले दीक्षा टेंडतेर, ते मरट गिरे मावा जंगुबाई परंडा खड़ा कोया पेंतना महालक्ष्मी आदु, नेड अनसिये, धनसिये, जंगुबाई डॉक्यूमेंट जावासिये, जंगुबाई आदु, अनि हाने माक याद दर्शन मता अस्के पांडी कुपर लिंगो गुरु टेंडतेरु, काबट्टी अवु जंगो अनि लिंगो मरट दीक्षा टेंडसी, इद मा धर्मतुनु, मा जाति नाक नाक ओसी प्रचार कीसी, मा जातितगा यवस कड़ी इंजिकुनु 2000 साल दगा इद टेंडतेर। ते आ नेटीतल नेडो, एन बगाई तिरांतेर, अगा माट दीपावली आतेके दूसरा नेटीतल, हर नाटे सोंजी, इद मोगटो, इद गोंडी धर्मत गुरिंची माट व्याख्या मंतोम। नेड पूनाई, तेलंगाना एर्पड़ता अस्के, केसीआर साहब मुख्यमंत्री आतोर अस्के, बारी पूजा कियाना, इद बता कियाना देने वालों मावर वेमकी। नेन जंगुबाई तेंता, जंगुबाई तेंती, ये मी स्थित तत्तटू, पूजा कीता ड्रोन माता। बति जंगुबाई बद्दान, बहान मंदना मरट, बहान मतेके माक चोकोट, इनवाल माको, वेमकी मरट, वड़कमकी, अदेन लासी, नेड मावा धर्म, बोले माता। अदेन लासी इचोर प्रॉब्लम नग मावा जाते रहता। तेंते, माइनल सीता येवो, पेन सीता मारो। ते नेड पेन सीसे दिले मार। ते पेन सीना इतिके, पेन सीना इतिके, मरटो मावा धर्मदगा ताकना। धर्म इतिके बतल चट्टम। नेड बान मरटो, नेड बोने पातिके, उंदी चट्टमुन किंद मा केस आंता। हम धर्मदगा ताकतिके, माकुन धर्म लागंता, येस बरकत मनो, परेशान मनंता। बसके चूड़तेकी बाकी कड़े मायो, बच्चोर मरट साड़ा करीतेकी दिमाग काम कियो, ईतल परिस्थिति आंता। अदे धर्मदगा ताकतिके, नेड अदे तुड़कोर मंतेर, ऊर धर्मदगा ताकंतेर, ऊर शुक्रवार शुक्रवार मस्जिदनगा व्यानतेर, अरे हीन मंदना, हान मंदना, शराब नहीं बेचना, इंके मरट बगला, बच्चोरे चूड़तेकी तुड़कोरा वाइन शॉप मनंता, मनो, मावा धर्म आयो इंतेर, वाइन शॉप पाटा मावा धर्म आयो, व्याधि ने को तांतिन मल्ला मावा धर्म आयो इंतेर, ऊर धर्मतुन परिरक्षिंतेर वाते। मरटो, मा बद धर्म आंद इनवल करे मायो, नि बहान मनवल इनवल की करे मायो, वादर वादर पिस्ता तर पिस्ता टी तब मंदर। अदेन लासी, नेडो, वेले डव डव को हनुमंतराव महाराज, भगवंतराव पटेल, एड़की वाता नेडो, तत ओरगी वायवल मतो, ई दीक्षातुनु, कुमरा भगवंतराव पटेले, ओन सपनते वासी, मोदल बहानो, जंगुबाई अनि पांडी कुपर लिंगो यादी तल टेंडतेर, मल्ला चौथा मरड़ी यादी करतार काबट्टी, नेडो हनुमंतराव महाराज, नेडो सुरोजी महाराज, नेडो भगवंतराव पटेल, वीरे नेडो टेंडन लाचो कुनो कंकाटे मातबरे, इन दीक्षा वाटना, इन पियना, इंजिकुनो वाता, इद नेकिते ताकना, अस्के जाति सुद्रे मांदा बती, नेडो बच्चोर सरकार सीतेकी येवो, माइनल सीता येवो, पेन सीता मारो, काबट्टी मरटो गोंडी धर्मते सबने ताकसी मरटो समदिरे चोकोट आयना इंजेर नाक सीता अवकाशमनो, मरटो मावा पेनकुन चुरुचो मरमसे मंता अनि दूसरा पेनना माकुन सोकुन लागसेर मंता। अदेन लासी मरट मा पेनकुन पेन की समझे मादर लड़ काबट्टी नेड ईतल परिस्थिति वाता। अदेन लासी मा गोंडीतुन बचि कियान लासिने नेड बगा ते अगा गुसाड़ी कादे सोनवल मा धर्म आयो। नेड बसके ते मरट भोगित साधन कीता अस्केन ममोट गुसाड़ी वेसम वाटवाल धर्म आंदु। बति नेडो बाहान आते तेके आ पेनकुन के पेन समझे मायवाट, अनि बगा बोरेन मा धातन लीडर बोर गिरे, नेन मीनाना गुसाड़ कने डब पैसे मरट इतेके मरट बस्के ते अस्के गुसाड़ कासे मंतट, अनि पेन के समझे मास्टर सिलवटो। अदे दूसरा धर्मतोर ऊरा पेन तरांतेरे, ऊरा बतेंगे पीसी वांतेरे भाई, ऊरा ने पेन समझे मानतेर, ऊरा धर्मते ऊर ताकंतेर। नेड गोंडी धर्म, मुस्लिम धर्म, सिख धर्म, बौद्ध धर्म, इता अनेक धर्म मंता, अनेक धर्मनगा अनेक जाति मंता, नेडु गोंडी धर्मनगा मावा गोंडवाना धर्मनगा मरट मंतट। ये गोंडी धर्मता रीति विचार बतल आंद, नेंड दुसरो धर्मता माके वासेर मंता, नेंड दुसरो धर्मता सूड़सी मरट गिरे नेंड हुंडा तलसेर मंतट, नेंड हुंडा तलपवल मावा धर्म आयो, नेंड सेगिंत मरटे साडे 12 रुपया अनि कपड़ा सियवल मावा धर्म आंद। बती इंके दुसरो जातिता करिसी कोन्नी जागंगा इक महाराष्ट्रतके मोत्तम हुंडा तलसेर मंतेर। अद धर्म मावा आयो। अदेन लासिने दुसरो धर्मतके मावुर सोनवा इंजेरे इद जंगुबाई दीक्षा कंडवा वाता। अदेन साटी मरट कंपल्सरी इद जंगुबाई माकु डॉक्युमेंट अन सियवल, धन सियवल, समदो सियवल जंगुबाई आंद तोल्ले वेडल किरिते, बती नेंड बतल कीतट, दुसरो फोटो तच्चकुन, मा पेन मूलत बेसी, पूजा कीसेर मंतट। अदेन लासी मरट, मा जंगुबाई इत्तेके बद आंद, पहांदी कुपार लिंगु इत्तेके बोर आंदुर, भीमल पेन इत्तेके बद आंद, गाबुराक इत्तेके बद आंद, अव्वे पेन कीवल मावा धर्म। बती इन दुसरो, सत्ययुगना फोटो, इव राम राम, नेंड बारी वीरु जय सेवा इंजेर मंतेर, इद पूनाई वाता अप्पुडे माक करे मंता। बती राम राम इनवल गिरे सत्ययुगनाल करीतर मरट। तान मोदल बतल इत्ता, राम पुट्तोर अस्के राम राम इनवल करुस्तेर माक। बती तान मोदल बतल मत्ता, दंडोस मुजरा मत्ता। तान मोदल दंडोस मुजरा मत्ता। अनि इंके मरट मावा धर्म मरुंगता, ऊरा धर्मतुन नेंड बगा सोत्ते गिरे मरट राम राम इंतट। ओर सत्ययुगनोर, ओर राजाल आंदुर, राजालोर, दशरथ राजालोरा कहानी आंद। अदेन लासी मरट नेंड ऊरा धर्मतोर, नेंड कोन्नी लोकुर जय भीम इंतेर। अच्छा हाँ, ऊरा धर्मतोर इंतेर। अदेन लासी मरट बतल कियना, मरट गिरे उंदी भारत देशने समदिर कोइतुर मिरे मासी सेनापति मरट 33 कोटि पेनकुना सेवा कीवलिर आंदट काबट्टी मरट जय सेवा इंजेर इंदना इंजकुन अदेन तैयार कीतेर। अदेन लासी मोमोट आंटी कालताल नेंड वेरी बोर दिस्ते गिर मावुर जय सेवा इंजेर इंतोम। बारित्तेके इने कोन्नी पीढ़ीकना मुन्ने मावुर राम राम इंजकुने इंके माक ईतल परिस्थिति वाता। अदेन लासी मा धर्मतुन मरट कापाड़ना, मरट बोर आंदट, मरट बतल आंदट, मरट खाली वहुर काम तुंगवलिर आंदट, मरट धर्म तलकवलिर आयवट। धर्म सियवलिर आंदट, समदिर कटल डगुर जाति मावा, धर्म सियवल जाति मावा, नेंड बारी ईतल परिस्थिति वाता, नेंड केड़े मोमवल परिस्थिति वाता, नेंड गड़ियाल मनवल परिस्थिति वाता, नेंड बतल कीते गिर माक अवसर सिल्ले, नेंड बोना मावा पेड़िना मरमिंग आई, कांडिना मरमिंग आई, कीवल मत्ते गिरे, वहुर तेरलागा कियना, सिल्लेते मरट गड़ियाल तेर मंदना। ईतल परिस्थिति वाता। अदेन लासी, इव समदे मावा दूर आयना इत्तेके, मरट दीक्षा वाटसी, उंदी महीना वर्ती कीतेके, नेंड 20 साल, 20, 21 साल्क आसेर मंता दीक्षा देते। बोर अयते दीक्षा वाटतेर, ओर समदिरकुने यश बरकत मंता, अनि समदिरकुने जय मंता। अदेन लासी मोमोट हर नाटे सोंजी मा जातेरकुन वेहसेर मंतोम, उंदी महीना, ओनली पूस महीना, उंदी महीना मिरट वर्त कीम। नेंड अदे तुरकुर रमजान इंतेर, ऊर समदिरे रमजान तगा रोजा मनांतेर, समदिर उंदी महीना 31 रोजकु ऊर वर्त कींतेर। अदेन लासी 11 महीना ऊर खाली पिप्पट टुकड़े होते गिरे, ऊर सेरपु कीते गिरे, ऊरकुन बरकत मंता। मा इत्तेर भूमि सिले, मा इत्तेर ईमानदारी से, मा इत्तेर चोकोट सिलुर। नेंड मावा इत्तेके असली ना जाति, नेंड पेंदुल बरबत्त जाति, ईतल परिस्थिति वाता काबट्टी मरट विचार कीवल समदिरे अवसरम मंता। बारित्तेके गोंडी धर्म नेंड माकु नेंड पेन डोल पासे सती, ईता बचले थोड़ा डेमसा 18 वाजा पेन बोन सीता, नेंड सातोर अयतेके डोलता नालुंग इगटा लेके जांतर मरट। नेंड वोना सारुंग नातरा इत्तेके इगटा लेके जांतर। इंके डोले सोतेरा इत्तेके इगटा लेके जांतर। ईतल मावा डगुर धर्म आंद, मति मरट बतल कीतट इत्तेके वानेके वानेके दुसरो, ऊरा बे इक मावा पाटा मरुंगतट ते मरट ऊरा डीजे लावे कींतट, एम कींतट, लावे कींतट। अदेन साटी अव कीवलने मावा बतला जीतल पुट्टो, नेंड छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र सोत्तेके, नेंड ऊरकुन सप्पई मा भाषा मरुंगतेर, कोया वड़कवल मरुंगतेर, परेशान आंटी माकु गडचिरोली जिलातुन होते, ऊरकुन कोया वायो, इंगे मीटिंग वाटतेके माकुन मराठी वायो। चाला प्रॉब्लम आता। अच्छा, आतल परिस्थिति मंता। अदेन लासी मरट कंपल्सरी मा भाषा वड़कना, मा धर्मतुन परिरक्षण कियना। नेंड मा बतल धर्म, नेंड तुड़कल मंतोर। ओर मुर्दल तिंतोर, मुर्दल तित्तेके ओर भ्रष्ट आंतोर। मुर्दल तित्तेके भ्रष्ट आंतोर। सेरपुड़ पाते मरट भ्रष्ट आंतट, मल्ला विटाळ आंता कानो, तुड़कल, मुर्दल तित्तेके ओर भ्रष्ट आंतोर। ओर हलाले तिंदा लागा। इंका ऊरा शुक्रवार शुक्रवार ऊरा मस्जिदनगा बेहंतेर। ऊरा मस्जिदनगा बेहंतेर, ऊरा धर्मतुन कापाड़सेर मंतेर। मावुर बगा सोत्ते, पेरसा पेनदगा सोत्ते गिर मरट, पेरसा पेनदा तुम तेके,